وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Оцу аяташах лаьцна дара хаттар, Къуръан чохь долу аяташах лаьцна. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون аьлла. Аллахо: فويل للمصلين. Ма Ӏазап, ма декъазло ю, ма жоьжахате ю бохург ду-кх иза. Оцу вайлун бохучунна тафсирчаша иза я жоьжахати чуьра тогӀе ю аьлла, жоьжахате ю аьлла, чӀогӀа долу Ӏазап ду аьлла, доццийча Ӏазап ду-кх иза жоьжахатицани. Ма и ду-кх ламаз деш болуш болчу нахана боху Дала. Ламаз деш болуш болчу нахана ма Ӏазап ду-кх. ТӀаккха уьш муьлш нах, уьш хӀун нах бу Дала билгалбина ша, уьш хӀун нах бу, и шайна Ӏазап хир дерш? الذين هم عن صلاتهم ساهون. Уьш бу уьш шайн ламаза тӀехь ледарло еш берш. Ламаза тӀехь ледарло еш берш. Ламаза тӀехь ледарло яра муха ду аьлча, цуьнан и ламаза гӀуллакх тесна дитар ду-кх иза. И ламаза тӀаьхьатеттар, шен хенахь и ца дар, цуьнца мало яр, и ду-кх иза. Ламаз дитар дац цигахь деанарг, ламазан тӀехь ледарло яра а, иза а Дала кхерам тесна кху ламазана само ца еш, шен хенахь и ца деш, оцу ламазах цхьа терго ца еш волуш волу стагана. ТӀаккха الذين هم يراءون. Уьш бу уьш, боху Дала, рияъана хӀума деш болуш болу. Рияъ лелош болуш болу, мунафикъалла шайгахь долуш болу. И ламаз хилойла цара деш долу, кхидолу Ӏибадат хилойла, рияъана до-кх цара иза. ويمنعون الماعون. Иза ويمنعون الماعون бохучохь закат дӀа ца луш берш аьлла тафсир дина цуьнан. Закат луш берш боцуш, закат луш боцуш берш. ХӀунда аьлча и закат доккха Ӏибадат ду иза, хала Ӏибадат ду иза, даьхницани долу дела. Даьхни адаман чӀогӀа дукха дезаш хӀума ду иза, цу тӀера сагӀа далар, закат далар, иза чӀогӀа Ӏибадат ду иза, хала Ӏибадат ду иза. ТӀаккха Аллахо ламазцани хӀоьттина и закат дукха аяташкахь. Ламаз, закат аьлла. Иза и ду оцу аяташкахь лууш дерг, и ламаза тӀехь ледарло йина хилла волуш волу стагана а Аллахо кхерамцани чӀагӀо йина-кх цунна. Ткъа и ламаз дитина волуш волу стаг хьал чӀогӀа кхераме хьал ду цуьнан. И ламазана само еш воцург, масалан, шен хен чохь и ламаз ца деш, иза-м дан ларор вара бохуш, дӀатуьттуш, вукху хен чу далойтуш, иштта и хӀума лелош волуш волу стага, цунна кхерамцани Дала йина чӀагӀо ю иза шен ламаз. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Дала Къуръан чохь амру дина кхойга шайн ламазаш ларде, ламазаш ларде бо Аллахо. ТӀаккха юккъал ламаз ларде, юккъал ламаз боху иза Ӏеламчу наха дукхахболчара малхбуза ламаз ду иза аьлла, валлаху аӀлам, и малхбуза ламаз къаьстина чӀогӀа шен хьокъехь хьадис дина ду иза пайхамар, алейхиссалату вассалам, и малхбуза ламаза и шен хена ца динарга, масалан, и цо шен доьзал, шен даьхни дӀадаьлла волуш волу стаг санна ву иза. Цундела ламазан тӀехьа само еш хила веза шу бусулба стаг, шен ламазана сагатдеш, и хан дӀа ца ялайта. Амма цхьа бахьана долуш шариӀатехь, масалан, цхьа бахьана долуш цуьнан иза диснехь, важа ламаз хан тӀехӀоттале, хан тӀеяле, цо иза дича, иншааллахӀ, цуьнан кхачо ю, цуьнан цхьа бакъалла шен цхьа серьёзно бахьана долуш цуьнан диснехь, я вижина висина, я дицделла дисна, иштта цуьнан иза диснехь. Амма шен лаамехьа, шена хаа хууш, и ламаз шен дан дезий хаьа цунна, делахь а цунах ледарло яр, и дӀатеттар, иза оцу аятангахь Дала кхерамцани чӀагӀо йина цунна. Валлаху аӀлам.